La di jalan nah, banyu ni nah. Wah, weh. Tak nyangko ya. Mulai cakap jam 11 jenuh. Pasti balang mulai jam 12. Yo. Jam 11 kita ko turun kemarin nak marnyan. Papa, kau penuh. Kau penuh mahal. 11 tu. Ai, rubuh rumah itu. Masya Allah. Jalan Kisau. Jembatan. Wah, rumah ini. Hanyut rumah ni. Iyo. Lakinyo di Ranau. Gawe di Simpang Sender tu. PLN tu. Hah? Kau dapat bos ni kena pula lepas. PLN? Iyo. Wah, sudah keluar, nanti nampak banyu. Yo, pinggir, pinggir, pinggir. Apa yang siapa ini? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.